Хүн түрэлтэнэй түүхын хүйтэн халуун урасхал, гүн ехэ бодолой гүрэмэл нангин дурасхал, алдар дархан Монголһоо арьбажаһан удхатай лэ. 19-дэхи, 20-дохи зуун жэлнүүдэй уулзуур дээрэ Байгал далай шадархи нютагуудаар хүлгөөтэйхэн байдал тогтоһон гэхэ. 1901 оной апрелиин 23-да хаанта Ород гүрэн шэнэ хуули баталһанайнгаа үндэһөөр буряадуудай анханай засаг усадхажа, өөһэдын захиргаан тогтоогоод, бүхы хэрэгээ ород хэлэн дээрэ ябуулжа эхилбэ. Урданайхиһаа улам ехээр эд бараа, мүнгэ алта татадаг болоо. Ородууд Японитай дай хэжэ илагдахадаа, зүүн зүгөө үндэһөөрнь хубилгаха гэжэ шиидээд, олон мянган ородуудые наашань нүүлгэжэ захалаа. Энэ үедэ элинсэг хулинсагууднай агта мори, үхэр мал гэхэһээ эхилээд, аргагүй ехэ зөөриеэ сэрэгшэдэй хүнэһэн болгожо алдаһан, юрэдөө дэлхэйн нэгэдүгээр дайнай хүлдэ нилээдхэн нэрбүүлһэн буряадууд һууха байха газараа оложо ядадаг болоо. Тиихэ үедэнь Монгол гүрэн Манжа уласай ноёрхол дороһоо гараба. Энээнһээнь улам Хитадай болон Ородой монгол туургатан хаанта Монгол оронойнгоо дали доро нэгэдэе гэжэ нюусаар хэлсэдэг болоһон үе бэлэй. Жэшээлхэдэ, Үбэр Монголой 49 хушуунай 35-ниинь Монголойнгоо харьяан доро орохоор бэлэмди гэжэ мэдүүлжэ байба. Энээниие буряадууднайшье дэмжээ хаб даа. Тиигэжэл анха түрүүн Монголой тала руу гаража эхилһэн түүхэтэй хабди. Эрдэмтэн Оюунтунгалагай номһоо. 19-дэхи зуун жэлдэ буряад нютагууд руу ород таряашад нүүжэ ерээд, газарынь эзэмдэжэ эхилбэ. Ород гүрэн 1900 оной июниин 5-да газар дэбисхэр тухай хуули гаргаһан. Тэрэнэйнь ёһоор Эрхүүгэй буряадууд 50 гаран процент, хори буряадууд 49 процент газараа алдажа, нилээдгүй ехээр бэлшээреэр хашагдан, адуу малаа олоор үхүүлбэ. Иигэжэ сагай хубилхада буряадууд Монголой хойто, зүүн хойто бэеын нютагууд руу хабаржаха, зуһаха зорилготойгоор малаа туужа нүүһээр, һүүлэй һүүлдэ һуурижашаһан байха юм. Гадна 1917 оной хубисхалай һүүлээр соробхилһон граждан дайнай үедэ улаантан сагаантанай хоорондо орожо, горитойхоноор хохидоходоо, нютагаа урилха баатай болоо. Буряад зоной Монгол руу нүүжэ гараһанай ушар шалтагааниинь тобшохоноор тайлбарилхада иимэл ха.